जय सेवालाल, जय सेवालाल। हमार सेवाभायार जे घराणो छ, भीमा बापू महाराज, माता धरमणीर जे चार बेटा छ, ओर सेवाभाया ई मोटो बेटा, बधु नायक बापू महाराज ई दुसरो बेटा, हापा बापू महाराज ई तिसरो बेटा आणि पुरा बापू महाराज, माता जगदंबार गर्भेती ऊ सेवादास महाराज मांगो ऊ भाई, ई चौथो बेटा। ये चार भाई छ। ये चार भाईती पुरा बापू महाराजेरो भाणा नामेरो बापू महाराज, जना जगदंबा मारनाकी, जना सेवाभाया पुरा बापू महाराजेन मांगो। तो ओरेती, ये दोई तीनी भाईरेती, 25 वर्षेर फरकेती पुरा बापू महाराजेन जन्म जगदंबा माता सामकी हो, कारण हमार पिढी लार रेगी। आणि ये दोई भाई, सेवाभाया ब्रह्मचारी वेरेती ओर कुटुंब कोनी र, परंतु बधु नायक महाराज, हापा नायक महाराजेर कुटुंब र, पण येर पिढी ओर पिढीती, ई पुरा बापू महाराजेर पिढी ई 25 साल लार रे। नंतर जन्म वेरेती ई पिढी लार रे जायेर बाद, येनेर पिढी बडी, हमार पिढी घटगी। आणि ओर प्रमाण हमार आज जे पिढी छ, तो ऊ पिढी, म जे बोलरो छू, मार नाम दुर्गादास महाराज। पुरा बापू महाराजेर बेटा बामणलाल महाराज, बामणलाल महाराजेर बेटा किसनदास महाराज, आणि किसनदास महाराजेर बेटा म बोलरो जकोण दुर्गादास महाराज। सेवाभायाती पिढी जर मोजे, तो म सेवाभायार चौथी पिढीरो सेवाभायारो पोतो छू। आणि ये जे बधु नायक महाराज आणि हापा नायक महाराज, ये पिढी जे पडी, वो पिढी प्रमाण म आज जे आपणे दुनियार माई जे रामराव महाराज, जेनेन म्हणजे संततुल्य आणि जे जकोण महान संत करन जे आपणे सारी भारत वंशेम ओर प्रशंसा छ, ओळख छ, ऊ जे महाराज, ऊ हमार हापा बापू महाराजेर वंशज वेर बाद, ओनेर पिढी पडगी, ये नातेती रामराव महाराज ई मारो पोतो छ, म ओरो दादा छू। आणि करन आज ई तमनेन माहिती करे करता, करन मार भाविक भक्त ऊ वात पूछे, करन म आज तमार मुंडाग ऊबो छू आणि म बोलू छू। जय श्री राम। हा, ही आशीर्वादांचं श्रेणी। सेवाभायार समाधी पौरादेवीम छ। हापा बापुरो, बधु बापुरो, पुरा बापुरो समाधी कत, स्वर्गवास कत हुओ छ, उनोर समाधी कत छ? वो हमनेन कसेन, वो सेवाभायार जनतान, उनोर भक्तेन कसेन मालूम कोनी वेरी? वो तीनीरी ये जकोण कांई कतो, उमरी स्वर्गवास। केरो? पुरा बापुरो। पुरा बापुरो उमरी। बधु बापुरो बी उमरी। हापा बापुरो बारेर गाम। कुणसो गाम? एक बारेर गाम म्हणजे खास काढो कोण सुमो, पण तो ये मध्य प्रदेश गाम छ। मध्य प्रदेश? हा, हापा बापू जकोण ये दौरापर। दौरापर। हा, हा। भक्ती मार्गेती जूं रामराव महाराज फर छ, अब तम बलाये म फरू छू। हा। हनू दौरापर ये महाराज फरी करे नी कांई, वो तो कती तो ओर मरण हुओ छ। ओतेती जकोण लाय आत च। ओत च कोनी हे केली, आत च लाय। तो असो करन जकोण ये छ, परंतु सेवाभाया कोतो, ये जकोण मार पगे हेट चाय। कारण वो अतरा ओने तीनीर समाधी छ। धुणीर बाजू। धुणीर बाजू माई अतरा मोटा छ कोनी कांई, ओर ऊपर जे वो नानक्या नानक्या छ वो। हटार पग मग दकाळ मेले कोनी कांई? नानक्यास, तो वो तीनी भाई एकेज समाधीर माई, होता बापूर पगे हेट चाय छ। समाधी येतो बनाय. वोतच रेवाळ, वोतच रेवाळ. वो समाधी अपरंपार वेगी. वो बाकी कत गे, काई गे, वोती मतलब छेनी, हनुच मतलब छ. वोत दर्शन वेगो केन तिन्ही दर्शन वेगो. म दर्शन कोनी कियो बा? हा. समाधी पाहिजे तो. जो हा, जत शिव हुए भा. मध्य प्रदेशे सम गोतो हापा, वो तो अबे आपणेन काई बी मालम छ काई, उड़ी काई बी. स काढ रे जाऊ आता पण. अब आणि बदू भायार तो काई मालम छ? हा. बदू भायार स्वर्गवास कत हुई और समाधी कत हुई? समाधी यत वेगी समाधी. पछ बदू भायार स्वर्गवास हुयो कत? वो तर उमरी. उमरीनच, दोई भाई उमरीनच. दोई भाई उमरी म, कज हापा भाया मध्य प्रदेश प्रांत म. हा, वो कोण दुनियार मा ये भक्ती मार्गेती फरानी काही जो गोतो. हा. गोतो तो गोतो, पति तो भी और भाई ध्यान दे, हनुच. हा. आणि सेवा भायार देहांत आता रुईन होच. हा. सेवा भायार देहांत आता रुईन. चरित्र केदरी की आपण माध्यमेती जकोण पडोस केमेले जकोण इतिहास आपण केदरी जको रुईन नाही स्वर्गवास हुयो. कोण केमेले? इतिहास आपण तमेन सेनच मालम. हा, बस. हा, म्हणजे आपणो मेन जकोण धंदो र गावडी ढोर चराण. गावडी ई आपण जकोण आपणे मातापेक्षाही, जन्म देव मातापेक्षाही गावडीन आपण पेल माता मानेचा. कारण आपणे समाजेन पोशीच फक्त गावडी. गावडी एकेके लोकोकन म्हणजे 100ती, 200ती, 300तीच आकडा रेतो, 1000तीच आकडा रेतो. ओनं कारण काही र क ई अवाढव्य जंगल र भारत। वो अवाढव्य जंगलेम अवाढव्य पाणी पडवरती, नदी नाला तुडुंब भरे हुए रेते ते। ढोरून खाय पियेन मुबलक रेतो तो। आणि ढोरूर जकोण दही, दूध, ये वो पकडन ओर जकोण विक्री शेरेती दहीरो किंवा तार वो घीरो करेरो। आणि ढोरू माई जकोण केलडा वेचेरो, केलडी वेचेर छेई। केलडी केलडा वेचेरो, ओर ऊपर आपणो व्यवहार करेरो। आणि एवडीती ओवडी जाये करता वोज ढोरूर ऊपर जकोण लदणी करेरो, से सामान लादेरो, ओरज ऊपर जकोण छच्याबर मच्याबर नाटक्या माटक्या बसार देरो, दुसरे गामेन जायेरो। म्हणजे ये ढोर, ई गावडी आपणेन पोशीच। करन शेवटेर एक वात के देचू, जना सेवाभायार जकोण आखरी आव, सेवाभायार आखरी दन आवरे। जना सेवाभाया तिनी भाईन बलाय। सवार करो, मार कन आवतो, तमेन काई वात कूं। सेवाभाया येन केलागो, देखो पेला हापा, बदू, पुरा, ते मा तम तीन भाई छो। अब केलागो, दादा दादी रे कोनी, याडी बाप रे कोनी। आपण भाई भाई छा, ओ माईती मोटो म छू। तो आपण केलागो अब पाच भाई छा। येनेन प्रश्न पडो, चार तो छा न पाच केरोच बापू, पण वापस केतू आयेनी। मोटे मनक्यान, संते मंतेन बोलेनी भाई रे, ताल रे। अब कोण? तो तमार मनेम प्रश्न आवगो विय क चार भाई छा न पाच केरोच बापू। तो आपण पाचच छा। अब आपण बेटे जकोण चार छाच कला, मन पकडन। आणि पाचवो कुणसो कला? अब तम समजरे यो केलागो भाणा जे मरगोच जकोण पाचवो, जे भाणा मरगोच जकोण पाचवो। मरगोच जकोण चलो कला, ओन केलागो बेरजेम लेई नी कोण कच सेवाभाया। पण पाच छा। अरे, अब तो गयो, अब पाचवो कुणसो? तो सामळो, ऊच के करता तमेन बलायोचू, 54 केलागो सेकड जायचा। करन केलागो मारो अवतार संपेन आवगो करन बोलू छू। म जायवाळो, मारो अवतार संपरोच करन म शिकवाडी देरो छू। सामळो। तो पाच भाई। तो म मोटो लागो सेती। आ दुसरे नंबरेरो भाई, अख्ख्या पृथ्वी पर्यंत जे गोर छ वो दुसरो भाई। तम दुसरो भाई छो, लक्षेम रकाडो। सेवाभायार दुसरो भाई तम छो। गोर समाज सारो। हा। सादा कोनी र सेवाभाया, लक्षेम रकाडो, कवडा कवडी म्हणजे कवडा प्रेम छ तमा पर मार घरेरो। मार घरेरो म्हणजे सेवाभायार प्रेम म्हणजे मार घरेरो प्रेम। हा, तो ये वात कोई कळतो नी दुनियाम। हा। पछ जना ई वात केन लागो, वो तो ई केलागो दुसरो भाई, तिसरो केलागो बदू, चौथो हापा आणि पाचवो पुरा। अब लोकून तर काय न चार कला, चारच रिय। परंतु तमना मनेर माई ई भाई चाय, जना तम वोनेर सेवा करियो, लक्षेम रकाडो कला। जना तम वोनेर सेवाम रियो, म वोनेर सेवाम रू केलागो जू, अब जू केलागो पुरान काई वेगो तो तम दी भाई धासते आय। हापान काई वेगो तो तम दी भाई वो धासते आय। जू केलागो समाजेर कोई भाईन जर वेगो तो तम तीनेन धासणो लागीय। हा। आयो लक्षेम? हा। तो हनुच अब ये वेगो केलागो पाच भाईरो तमेन केला। अब फरक काई छ कला? वो के कूचू आपण भाई माई, ये पाच भाई माई फरक मरक कत दखावच। जकोण कूचू कला। तम गावडीन के काई कला? अरे, बापू कला, वो दररोज मार कन छ। याडीच केलागो आपण। ओरच भरोशेप खायचा, ओरच भरोशेप पिरेचा, ओरच भरोशेप चकरेचा। वोज आपण माता। हा। पछ कला गावडी वरो लेके काई कला? हा। ओ माईती काई मळच कला? बापू केलागो दूध है कला। अमृत म्हणत, अमृत। सेवाभाया केलागो गावडीर दूध म्हणजे अमृत, लक्षेम रकाडले मार एक एक वात। वो अमृत म्हणत केलागो अमृत। आन कला को वो वडेला, कला को, तो दिन काही दखावच काही। हा, दखावच कला। वोनेन काही म्हणच कला को, तो लोई बापू कला। येनेन पूछो। तो कला को, तम तीन भाई मन चुटन छो कला। मन हनू चुटन। तमने, तम मन लोई देवाळो कला। आणि एक भाई जे कला को आख्या, कला को, ये माई छ। एक भाई, कत आख्या, कला को, जगेम छ। ये तम, वो जे भाई छ कला को, वो मोती दूर रेवाळो कला को, चुटन कोनी रेवाळो। तो वो मन काई देवाळो कला को, अमृत। तम अमृत पीरे छो, ये हम बेटे छो कोण लोई। लक्ष। हम लोई छा, तम अमृत। बोल नाम सेवा। करन तमेन सेवा भक्ति करेर विये, तो शुद्ध मनेती करो, बदमाशकीती मत करो। केनी धोको मत दो। केनी जकोण जे बोलो छो जू वागो, म्हणजे प्राण जरी निकळगो, तरी वो शब्देन तोडो मत। लक्षेम काढलं येर नंतर, हा, मन मत केवणा केना को तू म एवढी छू, म ओवढी छू, म ओवढी छू। मन पटो कोनी ऊ, म मुंड्या बोलेवाळो माणस। हा, बिलकुल कोनी। तो ये वात लक्ष काढो, वो सेवा। तमारे करता सेवा। जय सेवालाल महाराज की जय। सद्गुरु सेवालाल की जय। सद्गुरु जेतालाल की जय। सद्गुरु बामणलाल की जय। सद्गुरु सुकालाल की जय। माता सामकी की जय। जगत जननी, जगत माता, विश्वरूपिणी, आदिमाया शक्ति, कुलस्वामिनी जगदंबा की जय। जना करावो, मार हनू कळसेर लोकीय करावो। कती जरी गे दुनियार माई, तो दर्शन भगवंतार करावच कोण के तुझ। दुरीती आपण जावाछा जना अंगाडी जातू जातू जतेती कळस दकावती, ती अंगाडी कळस देकन। जनाच आपण माई धोकाछा जकोण मान्य वचन तर भेनी। हा, लक्षेम रकाड लिजो। हा, तो कसं कोण करावं? माई आते बरोबर करावं, मार कळसेन नमस्कार करी। आणि मोन दकाया कलाको, ई बतरा जी। बस ओरो खुटको कलाको से। तमारो काम फत्ते कलाको। जना पछो वसो कीदे, वसो करेर बाद देखो काई हो सकना। हा देव। अब ई भी ज्ञानी येन तो कोण छेच महान संत, म्हणजे येन तो कमाणो लागो, तो सेवा भायास दे नाखो तो जगदंबारो बेटा, ए पुर्या, तू करा। अरे दी याडीरो बेटा, वही जगत जननीरो बेटा आणि माता धर्मणीरो बेटा करावो। पुर्या, तू भव्य दिव्य छी करा। हनू केन करून कोण सेवा भाया। जना पछो जना ठीक छ, पछो वो नगारा थाळी चालरे, लोक खूब, आपणे भंडारेर जकोण आनार सीजन लग्गो से लग्गो। अब येन केन लग्गे, बापू बुलावो, वाजन गाजन आयेच, सेवा भाया पूजा कर, माई चाल। ई काही की तो मुंडागेर गेट, सेवा भायार मुंडागेर गेट छ, वो गेट म यू बेस, यू। वो दरवाजे माई, वो गेट यू बेसगो यू। बुडो माणस, तो यू पकडन चलावे, अतरा बुडो। तो बेसगो। अब वोती ऊटाडेवाळो कुण येन? ई सेवा भायारो भाई, महान संत, येर मुंडा कुण बोले? बोलेवाळा कोण, तीनच भतीज। आणि एक है तीन भतीज, एक सुका भाया। बोलेवाळा तीनच, बाकी केर पडे हिम्मत थोडं है। हा, काही हिम्मत ती। वो हात जोड तोड उभे रे। बापू, वो काका फाका कोनी केते ते। आणि एक तो हमारे वंशज भाई, जे हम मंदिरे बेस जावाछा, मंदिरे सेवा बेस जाता, वो बापू शब्द ना जावाछा। वो पण काका, दादा, मामा, बाबा, ई काही रे। पण जकोण दादा जरी विया तरी वो हमेन बापूच किया। वो हमारो दादा जरी विया तरी वो हमेन बापूच किया। हनूज तो बोला, बापू, ये तीनी भतीज उभरे। बापू, ये कला, अतरा लोक थांबलेच, ये माई कोण जारे, ये दर्शन करिये, बापू, तू दर्शन करीचे, दर्शन करू, पछी भोग लगाया, तो कोण दर्शन यांचा। हट। आणि मने माई आयेच, हट। अतरा बोलू। पछी मानेनी। पछी से दाया काळजारी वो पकडन, ये पकडन, विचार करा बापू मनावा, बापू पग पडा, बापू पग वटावा, आणि बापू माई ले जा। ठरवले आहे। तो पछी धोक दिने, तीनी भतीज, तीनी आपा, सुका भाया, जेता भाया, बामणा वाला, तीनी। वटायो बापूर पग, मोटा नानो सरळ करन पछी उभो करे। तो हनुमानेर पुचडी एक सेकंद ही हाली कोनी, जो ओर पग तीनी भाईन जकोण घामाघूम वेगे, हाली कोनी। बुडो एक बार हाली कोनी आता। हा, कळगो करा। कुण छ, चुक पुरा बापू महाराज। म कुण छू जकोण कळगो काई करा बापू, आंगेतीच कळवच लागो। चिरंजीवी। हा, सवालच छ। म कोण छू कळगो, कला को, तो म उभोई बतायर कला को तो म। अब कला को मन कला को, ई तो काही कर मेले जकोण मन शिकडारच कला। मन कला को बाप बलारोच कला को, तो मन जाणोच लागच। उससेच मालम कलाको मन, तमने जरी मालम नवी। हा, उससेच मालम कलाको मन। पण तू कलाको म बाहेर एक भाई आयो जन्मे मन चलो गो, तो म कुण छूं? ई तो कळ जाय छ कला बात ना, करण ई बताय कला बात। कळगो कला बात। तो वसो कळार बाद पचज प्रभु। जान देखो, जय प्रभु कळा। मोती ती गे, पूजा पाती करन पछ ओम केन चले गे, अमुक प्रभु। आणि पछ दी तीन दनेन ऊ के नाको, अरे, आज बजारो छ बापू, बजारो छ, पण जाणोच लागे छ क चलो। तो ई किस्सा छ। जय श्री राम, बापू। अब आपणेन वेळ छ। एक जय श्री राम। बापू, गोर समाजेन काई संदेश देणो चावो छो तम? अब ई जे पीरियड छ, ई जे अवधि छ, ई जे अब वर्ष, 2 वर्ष, 3 वर्ष, ई गोर समाजे करता कोनी, सारी विश्वे करता ई महान कठिनेरो काम छ। महान जकोण महामारी तो छ, पण ऊ महामारीन पकड़न भी जनावरेप सुद्धा महामारी आरी छ। निसर्गेम भी सुद्धा प्रकोप छ। आणि ये लॉकडाऊनेती, ये कोरोनारेती, सारी दुनिया, सारी दुनिया ई जकोण आपणे व्यवसायती डुबगो छ। प्रत्येकेन ई प्रश्न पडरो छ क अब आपण जीवन कूंकरन आपण बितावा। ओरे माई प्रत्येकेन मरेर भीती छ। आणि ऊ साहजिक छ। दनेती दन, ये कोरोना जकोण जे व्हायरल छ, ई फैलरो छ, अतरा फैलरो छ क ऊ दुपटीती जकोण वचकळतो चालरो छ। ओज वक्ते पण सारी जगे माई, राष्ट्रे राष्ट्रे माई संबंध वितुष्टपणाती आरे छ, कोई केरी जमीन बळकारे छ, कोई केरी जकोण सरहद जकोण ताबेम कररे छ, कोई केरी समुद्रेप ताबा कररे छ। तो असो जे प्रकार वेरो छ आणि गटे गटे माई ये विश्वेम, म्हणजे जगेम गटे गटे माई जे राष्ट्र एकत्रित आरे छ, तो ऊ जे निर्देश छ, ऊ जे दिशा छ, ऊ दिशा, ऊ निर्देश, ई सेवा भायार बोले सामू जारो छ। आणि सेवा भायार बोल जे छ, क तिसरो महायुद्ध वेवाळो, जना तिसरो महायुद्ध विय, जना 12-12 कोसेप एक दियो रिय, एरो अर्थ ई छ क जगेर लोकसंख्या अतरी कमी रे जाय, म्हणजे अतरा लोक ओ तिसरे महायुद्धेर बळी पडिय, अतरा लोक तिसरे महायुद्धेर बळी। आज शस्त्रास्त्र आणि मिसाईल्सेरो युग। आज ई जे युग छ, तो ई विज्ञान अतरा आंग बडो हुवो छ क ओर सीमा करतो आय। विज्ञानेती अतरा विध्वंस करतो आवच क जे आपण वर्षो वर्ष, पिढी न पिढी जे काई देश आपण प्रगती करे हुये छ, मोठी मोठी बिल्डिंग छ, मोठे मोठे कारखाना छ, मोठी मोठी कंपनी छ, मोठे मोठे धरण छ, मोठी मोठी व्यवस्था छ, मोठे मोठे ऑफिसेस छ, ये जे भव्य दिव्य छ, ये करेन कैक साल जकोण प्रत्येक राष्ट्रेन जकोण आपण पसीना बहाणो लागो छ। परंतु तिसरे महायुद्धेम ये पलके भर, म्हणजे एके पलकेम सुद्धा नष्ट वे सकच। आज जे काई विमान, लढाऊ विमान छ ओनेर वेग एके मिनिटे मा 700 किलोमीटर, 1 मिनिटे मा 700 किलोमीटर वेगेती असे जकोण विमान, लढाऊ विमान। जना आखीर पलकेर माई ऊ बॉर्डर परती उडी तो आपणेन के नाव जावच। म्हणजे केयेर तात्पर्य असो छ क बापूर बोलेन काई जादा दन रे कोनी। आज परिस्थिती निर्माण जगेम वेरी छ। आपणेन सेवा भाया केगो तो क म ये तिसरे महायुद्धेर नेतृत्व स्वयं करियूं। अब कुणसे अवस्थाले करेच हो ना तुम्हाला। बापू। तो ओ अवतारेम कुणसे अवतारेम करच, कुणसे अवतारेम आपणे करच। आणि ये भारते परेर ई जे आपत्ती छ ऊ कूं सेवा भाया काढच, ऊ आपण देखेन, जर रे, आपण जर ऊर काढो तो देखेन मळी। सुरुवातीच कपुरे जगेर माई हिंदुस्तान देश, जेन भारत काचा, पेलो हिंदुस्तान, ये देशेर माई भगवानेर अवतार येच देशे भुमी. ऋषी मुनी जे अखंड जे भगवानेर गुरु, वो हेच देशे भुमी. तो गुरुजनेर, भगवानेर, संतेव मंतेव उत्पत्ती ये देशे मुनी. आणि गोरे की ये देशेना हात लागणो वो विज्ञानेनी शक्य छेई जा. जना वो आपणे करता सेती मोठो आधार छ. हमार नानकी संदेश छ बापू. जना सेवा भाया मर्यामा कन भक्ती जो मांगो तो सर, एवढं दे. 14 पीढ़ी ताणेन तार कुळेर खुटा रोपली दोस. उनार बापू केगोस 12 वर्ष, 12 कोसेन एक दिवो बळीय. के ताणे भी करो जो कोण सासी वात छ काई को बापू, हम तो दिटे कोनी, देखाचा काई को लाटती. अब आकी मुणांग चालरी जो कोण इश्शू काई छ, मलकेर वात पलकेर माई मालम वे जाय कन को जो कोण आकीती देखलीदे छा. ये हाते मत हाते मत छ जो कोण. जो सेवा भायार कुळेरो आचो संदेश देवाळो दुर्गादास महाराज साहेब येत हमार आकी मुणांग. सारी खुटा मुंगरी ताणेन लेमेलोच सेवा भाया मर्यामा कन वचन. ई वचन ये हमार भारतेर गोरमाटीर समाज केवढी धांसरीच, केवढी काई कररीच, सेवा भायान कत्ताने खेचरोच. आ ओर लार लार एकलो रेगोच क दुर्गादास महाराज, औंदोर जीबे ऊपर मर्यामा बेशिमो के तणे उंदाड़ा लेमेलोच वचन. तम काई संदेश देरे छो बापू? असे कठीण कामे माई मार संदेश आपणे गोरु करता, मार संदेश गोरु करता न रेता, सेवा भाया फक्तच गोरु कोरता. सेवा भाया अख्ख्या विश्वेर जनमानसेर आणि जीव जंतुरो सेवक रे. तो मन आपणोच एक पकडन जो कोण दी शब्द केतु कोनी आव. मन केतु आय सारी विश्वे जे मानव वीय, जनावर वीय, पशुपक्षी वीय आणि जीवजंतु वीय, ये सेर करता सेवा भाया, सेवा भायान सेवक करन माता जगदंबा कामेपुरी. आणि वसेच तराती सेवा भाया ही प्रत्येकेरो म्हणजे कल्याण करे करता, प्रत्येकेन मार्गदर्शन करे करता, प्रत्येकेन दिशा दकाळे करता वरो पूरो आयुष्य वो घालो. जना मने ई केतु आय क असे बिकट परिस्थिती माई. अब ये जवळजवळ 3 साले तोनी ई बिकट परिस्थिती रेवाळ, भयानक रेवाळ. दनेती दन तमने नवीन नवीन कारभारेर संकट निर्माण होच, जो कोण कळेवाळो ई काही छेई. अब जुजु दर आय, जुजु तमनेन ई बिकट परिस्थिती निर्माण वेवा. तो असे वक्ते पण तमनेन मोठे श्रद्धाती, मोठे भक्तीती, मोठे अंतःकरणेती खरोखरच आपण सेवा भायार भक्त छा, आपण जो कोण जेतालाल महाराजेर भक्त छा, आपण सुखलाल महाराजेर भक्त छा, आपण मामनलाल महाराजेर भक्त छा, आपण माता सामकीर भक्त छा, आणि सेर ऊपर ये देवता ऊपर पण आपणे भी हात मेलेवाळ आणि हात पकडेवाळ माता जगदंबार भक्त छा. तो येनेन जो कोण तमनेन श्रद्धाती, तमनेन जो कोण आपणावा लागी. अब आबे तोनी वेगो जो कोण वेगो, आपण आपणो भलो जर वेतो वेगो तो देव, आपणे पर संकट आतो वेगो तो देव. ई वात जटे तोनी तमार मने माईती निकळ कोनी वत्तोनी तम ये भगवंत, ये देवतावोर भक्त करन तम समझेम आवो कोनी. जटे तोनी, तो तमनेना अब मारे गोरुन आणि से समाजेन, से समाज जरी वीय, वो जरी सामररे वीय, तो वनेन एकच करी चाय क आपणे देवतान, से देवता एकच पृथ्वी पर. शंकर रो, कृष्ण रो, विष्णु रो, ब्रह्मा रो, वर नंतर कोई देवी, ऊपरच जो कोण तार जो कोण जगदंबा रो, तुळजा रो, मतराल रो, वर नंतर जो कोण सीता रो, द्रौपदी रो, सावित्री रो, तार जो कोण जत्रा नाम वीय, वत्रा वो से, वो एकच देवीर अवतार छ. एकच देवीर अवतार छ. तम केनी दर्शन लो, वो से एकच जागा जावच. आणि वो देवीर नाम छ शक्ती. शक्तीर ये से अवतार छ, जे जे अवतारेम जे जे काम करणो लागच, वो अवतार लेन वो काम वो कीधीच. सेवा भाया जायर बाद वोर अवतारेर माई जेता भाया छ, जेता भाया फक्त नाम छ, उ सेवा भायाच. जय सेवा। वोर नंतर जो कोण हापा महाराजेरो छोरा बेटा जो कोण सुका भाया, ऊ सुका भाया फक्त नाम छ, वोर माई भी सेवा भायाच अवतार छ। बामणलाल महाराज, ई नानक्या भाई बेटा पुरा बापू महाराजेरो बेटा छ, फक्त नाम छ, वो माई सेवा भायाच छ। माता सामकी, ऊ जरी वोर बोडी विय, तरी वोर माई लहर ई सेवा भायाच। से जागे पर सेवा भायाच। आपण उनके काही बामणलाल महाराज दर्शन कर, काही सुका भाया दर्शन कर। अरे कोणी वो अवतारी छ। से देवीर जो दर्शन आपण सारी मलकेर देवीर दर्शन कराचा तो जगदंबान लागच। जो वोनेर सेर दर्शन वोत्राच भावेती ऊ सेवा भायार समजन जर केले तो सेवा भायार दर्शन वचन तर विय। लक्ष दो। जय सेवालाल। तो असे तरार जो कोण भावेती, भक्तीती, मन अंतःकरणेती शुद्ध पणाती, शुद्ध हाई करन कपडा लत्ता न देता, शुद्ध धो कपडा गुंडन, हंगोळी करन, पेली होना, ओन एक उदबत्ती लगान, भावेती धोको, तमारो भलो विय, ऊ तमारो सेज करिय, ऊ एके उदबत्तीरो हाई भूको छ। भूको। तो असो जो कोण सारी विश्वेन ई मारो संदेश। जय सेवालाल। बापू, और एक नानकी संदेश ई समाज। भीमा बापूरो चार बेटा छ कतन समाज केरी छ। अवु मालूम छे जन थोड़ा मालूम छेई हमनेन, थोड़ान मालूम छ, थोड़ा हमार सरीकेन मालूम छेई। सेवा भाया, हापा, बदु, पुरा। हमनेर माई दी कन्फ्यूज कत वेरी छ कन कतो, हापा मोटो छ का बदु मोटो छ? हाँ। ई संदेश ई। हाँ। हमार जो सेवा भार भक्त लोग छ, कन्फ्यूज वेरे छ। हाँ। ई संदेश ई काई छ कोन तमार मुंडेती हमने कतो, हमार लारेर पड़ोसीन, हमार लारेर तरालेन भी के जाया कन क्लियर छ बापू। आवश्यक छ, आवश्यक छ। मन ई कतो, ई प्रश्न तू आपणे रामराव महाराजेन कोनी पूछो काई? म कोनी पूछो। का कोनी पूछो? म पूछो छु बापू। पूछो? हाँ। बस काई को? मन को जो कोण वात तोनच पूछो। हाँ, कधी काई को? कधी बदु हरकत छ। बदु मोटो छ केतन को। ऊज वात म केवाळो। काई छ, इदे, वो गाणा माई, बोले माई, जय जयकार करे माई, बदु हापा, बदु हापा बरोबर आयेनी जरा, हापा बदु, हापा बदु, हापा बदुरो घराणो। म्हणजे ये गाणा माणा म्हणजे सरळ पण वो एक बाई घालत ना, पण हापारो नाम मुंडांग आवच, पण छ मुंडांग बदु। हा। तो ऊ काई छ क पेलो सेवा भाया, दुसरो बदु नायक महाराज, तिसरो हापा नायक महाराज, आणि चौथो भाणा। भाणान याडी जगदंबा मारी, जना ऊ पुरा मांगो। हा। मारो दादा छ नानक्याचं सगळं ऊ मांगो, वो नंतर याडी दिनी। हा, याडी म्हणजे ई, याडी दिनी म्हणजे कोण दिनी? म्हणजे वो जो कोण काय कसं वोने संसारेरो छ इच्छा। तेरो आपणे धर्मणी माता आणि भीमा नायकेर संसारेर छ, कारण की ये तो से आख्खा बुडे वेगे ते। हा। कारण छ, जना ऊ के नाको, का अब तू तो तार भाई मांगरो छी। गावडी ढोर मांग लिदो, भाई मांग लिदो, मार जो कोण भक्ती कर, तू अब जो कोण समज दे नाको, से कर नाको। तो ये जे वात मांग लिदो, जना पच काई नको क हापा, बदु, पुरा तो ओर माई जो कोण बोलेर माई जो कोण हनु आवच करन जो कोण लोकुन जो कोण कतो केरो छूं जकोण हाई वेरो तो। बदु हापा बोलेन समोर आरी। हा। हापा बदु करन समोर आरी। तो बदु, हा। तो जकोण कांई छ क आणि सेवाभाया, वो तो संत र, वो तो संत र, वोन संसारीती गरज कोनी र, वोन जकोण तार जकोण केतीच गरज कोनी र, वोन जकोण सारी विश्व तम आमेती गरज र। वोन आपणो भलो करेन, आपणेन आशीर्वाद देन। तो वोर करता जकोण आपण घर कोण संभाळा, करन जकोण वो जकोण बदु नायक, वोती दुसरे बदु नायक केली। बदु नायक ई से घर संभाळतो। से प्रमुख बदु नायक। हमार सेन चलाव से भाई। तो ई बदु नायक जकोण दुसरो नंबर आहे। हापा जकोण तिसरे नंबर आहे। आणि चौथो जकोण भाणा। भाणा जायेर बाद जकोण पुरा बापू ई चौथे नंबर आहे। जना पछ पुरा, हापा, बदु, पुरा। अब जना जकोण ई हापा मरगो, भाणा मरगो, याडीर कोपेती। जना पछ जकोण हाई सेवाभाया जकोण याडीर हाई वेन तयार वेगो सेवा। का हो तयार, गावडी ढोर मार नाकी से, पछ भाई मार नाकी, पछ याडीर केन लागो, क दोषी म छूं, अन तू ये सेनेन का माररी छी? मन मार नाक। कुण केन लागो सेवाभाया। तो याडी रेन केला, तोन तो कामेप लेयेर छ, तोन तो ये से जग संभाळेर छ, तोन मारू कूं? तोन मारेर छ, पण तू जे मार भक्त वेन तयार छी सा, तोन वठणीप लायेर ये प्रकार कररी छूं। अन दुसर वात ई छ, क ये जे से म माररी छूं, तो ये मन जीवतो ही करतो आवस नी। करन माररी छूं। समज गो? जना पछ केन क ठीक छ कलागो माता। तो आ तो मन तो कलागो जीवतोज रकाडी छी, अन मन मारेस नी। मन तो जीवतोज रकाडी छी, मन मारेस नी। सांभळो, गडबड मत करो। तो मन जीवतोज रकाडी छी। आणि मन जकोण कलागो मरे देस नी, आणि कलागो जीवे देस। मार कमी वे देस नी, तो कलागो ठीक छ कलागो, म तार है, पण कलागो मार अट छ कलागो, म तार सेवक वूंचू, मार अट छ कलागो, म तार सेवक वूंचू। आणि म तार सेवक वेर बाद कलागो, सांभळ ये वेर बाद मार कडी डगर जावच से। ये मार कलागो से सेवक कलागो, म तार वूंचू। तो मन कलागो तू कलागो याडी, अतरा मुलक तो बोलतो है, कलागो जगत जननी छी। आकाश मृत्यु पाताळेर कलागो तू देवता छी। तू कांई करतो है कलागो। पण कलागो एक भक्त ये नातेती पण बोली दिनी कलागो। आणि जर कलागो तू असं कलागो मन जर आज्ञा कीदी, तो कलागो म बोलू। बोल, बोल, कलागो। तो याडी कलागो, आब कलागो म कोनी कीदो कलागो, म कलागो नकार दिनो कलागो, म तार सेवक बणेन, तो दोषी म कलागो। तो कलागो तू मार ढोर मारी, ये कांई कीदे कलागो ते? मार भाई मारी, ये कांई कीदे कलागो ते? तू मन मार नाके चावती ती। तो मन मारे छी। पण तेच कलागो, आब वो प्रश्न निपटतो। तो कलागो, आब तू सेनेनच कलागो, मार याडी बापेन, मार से भाईन, मार सेन कलागो, मारेनच कलागो तयार छी याडी कलागो। तो अतरार कलागो, अतरार कलागो मुर्दा कलागो मार हटेती पाडू, वोर पेक्षा कलागो, म नानक्यापणो लूंचू, तार भक्त वूंचू, विचिनी। आब कलागो, क तू मार भक्त, एवढा मोठो संत म करी, अन तू कोनी केरो, येर कारण कांई? माता जगदंबा पूछी। हा, ई कारण तो याडी तोनच मालम छ कलागो। अन तोन मालम वेर बादच मन पूछी छ कलागो। कोनी कोनी, तार मुंडेती क री कलागो। हा, तो याडी कलागो, मार ये आत्मान, ई म बेठो, ई म सेव्या बेठो कलागो। मार ये सेव्यार आत्मान, मार ये लारेर दी जन्मेमा, सुरासात आणि धनुसात, ये दी जन्मेमा कलागो तू मन संत बणाई। एक वणा म सुरासात रूं, एक वणा धनुसात रूं, न आब सेवालाल छूं। जय सेवालाल। हा। तो ई तिसरो वणा छ कलागो, मन तू कामेप लेरी छी, तिसरो वणा। पण दी वणा जना कीदी याडी तू कलागो, जना मन शब्द दिनी ती कलागो, तोन पूरो संत बणायूं। दोई वक्त मन धोको दिनी कलागो। तो धोको देवाळ देवता मन चाले नी कलागो। करन म को कलागो क म तार भक्त वूं नी, ई को सेवाभाया। तेन याडी, याडी मान्य करली। आब कोनी व कलागो, आब कलागो तोन म पूरो संत बणाई। लक्ष्य मिलो। जना पूरो संत बणाई, जना पछ ठीक छ कलागो, पछ याडी कलागो, आब ये जे तू मार मेली छी, ये तार दोषीच कोनी र कलागो, येनेन जीवतो कर। हानू हात कीदी। वोच गावडी उभी री से। वोच चंद्री, खबरी, काई काईज विय जु कोण छ। अब देखो भाई, अब भाई कलागो, ई तार कलागो, म्हणजे ई तार कलागो शेवटेरो भाई। कुणसो, कुणसो भाई? भाणा, ई तार कलागो भाई। हानो हात ऊपर कीदी, भाणा उठन बेस जावा। याडी, याडी, हात हेट कर कला। का कला? अरे तोन तार भाई चावच नी, पण तार भाई देरी छूं म। अब लेजो बरोबर, तार याडीन दका, तार बापेन दका, ये वात कत जंगले माई। गावडी जत मरी ती, वोत गावडी वटार दिनी, वोतेर वात। अब तार भाणान लेन जो बरं, गावडी आणि भाणान लेन जो। कोनी याडी कला। का? अरे तूच मागोनी कलागो? ये काई कोनी किदेच, ये तार दोषी छी चाईलेन वटार करन। अरे तूच की छी कलागो? कोनी करन? याडी, वो असं कलागो। भाणान वटार केस। भाणार कलागो एक टांडो, बदुरो एक टांडो, हापारो एक टांडो। अनेक लोक कलागो दीदी, 4-4, 5-5 हजार एक एक टांडे भावकी दी। वन बाकी सारी पृथ्वी परेर भाविक भक्त किये कलागो की भाणा भूतेरी वलाद छ। का की येन कलागो सारी दुनिया, सारी लोक पकडन कलागो, सारी भावकी, सारी दुनिया, सारी भावकी, सारी लोक पकडन कलागो, येन अग्निकाष्ठ दिने। येर कलागो डीलेर आणि हड्डीर सुद्धा कलागो राख वेगी ती। वोन कलागो तू जीवतो करेस, वोरो वलाद छ लागो। म्हणजे बदनाम कोनी विया री कला। हा, मन बदनाम मत कर। अब तोन बदनाम कोनी करणो कलागो तो कूंकरन काई तर। तार याडी बापेर कलागो नदी नाला आडगे। संसार वेनी ती वेळी बाल बच्चा पैदा को। आणि तोन तारो भाई कतेती दूं? काई बोलरो छी कलागो सेवा तू? हा, याडी, ई वेगी तार वात कला। अब मार वात सांभळ। आकाश, मृत्यू, पाताळ जे करेर छ, वो तोती वेनी ई वात सकाई कलागो कदी। काई जरी करेर वे जको। आणि ई जाणन मार कलागो, फक्त कलागो, हाई लेची कलागो, मत लेची कलागो, किंवा मार कलागो, म काई बोलू छूं, वतरा सांभळेर छ याडी तोन कलागो। तोन कलागो हाती यूं करन ढोर वटारतो आवा, हाती यूं करन माणस वटारतो आवा, हाती यूं करन पाणी पाडतो आवा, हाती यूं करन कलागो भूकंप करतो आवा, हाती यूं करन कलागो समुद्र हेट ऊपर करतो आवा, हाती यूं करन सेच करतो आवा। तो हाती यूं करन मारे याडीरे पेटेम गर्भ का घालेस नी कला। जय सेवालाल। हानूच काई? तो ठीक। तो येल, ई तार याडी धर्मणी जत बेटी ये कलागो, वोर पेटे कलागो गर्भ कलागो डगरगो। अब गर्भ तो घाल दिनी याडी कलागो। गर्भ घालेर बाद मन काई वात मांगेस, मांग कला। अब गर्भ घाल दिनी कलागो, मार याडीन सरकतू आयेनी, लकडी लेन उठतू आयेनी कलागो। आणि गर्भ भरतो रिय जना कलागो, नौ महिना नौ दनेर आवडा पेटेनू वजन लेन चालन बेसन बळो टकू कला। अब वोर करता काई केछी कलागो? तो याडी कलागो, गर्भ वोर पेटे विये, पेट वोरो पडिये, वजन वोरो रिये, वो तोन सहन करणो लागिये। ऊ तू वटा, ऊ फुलेनी। तो ठीक छ बाबा कला। वोर से वजन कलागो म काढी बात। देखो, दूसरी वात याडी कला। अब कलागो भाणा, ई कलागो जन्मेतीच आदूरे वेयर बी कलागो। कारण वोन चुनी कलागो आंगळी मारे। वास्तविक आता मोठेती कलागो नंबर लागच। तू कलागो नानक्याती लगाई मारे। तो कदाचित कलागो वोर वतरा जायसी बी। कारण कलागो वोर ऊपर आंगळी फेकी तारो। तो कलागो वसो मन ई भाई चायेनी। ई भाई जना मन ई वसो चायेनी कलागो। ई भाई कलागो मन पूरो चावच, पूरो आदो। कारण वोर नाम कलागो तार मुंडेती पुरा रकाड। सांभळो तो। जना वोर मुंडेती ऊ नामच जगदंबार मुंडेती पुरालाल, म्हणजे पुरो वेगो। वोर नंतर अब उजी कलागो, अब कलागो मारे से भाई ना आसो वेगो करन कलागो, ई मार कलागो, मार जीवनेम मार बाल बच्चा छेनी, मार कुटुंब छेनी, मार काई छेनी, मार सारी विश्व कुटुंब। परंतु प्रेमेर कदी चार कोनी कलागो। तो सेती प्रेमेरो मारो कलागो, ई लाडको, ई ताना भाई कलागो, अब जगदंबा देरी छ जकोण ई मारो सेती प्रेमी भाई रिय। आणि ई प्रेमी छ करन कलागो, येन म मरणच मांगूनी, येन तू अजरामर कर, येन मरण कर। तो तथास्तु कलागो, अजरामर। अब तथास्तु तो कर दिनी याडी कलागो। पण एक दन कलागो, असो काई आये क येन कलागो मन बला लेनाव लागी। ई रेर बाद कलागो बरोबर कोनी। असो जना मन वाटिये, जना येन बलार अधिकार मार सामू चावच कलागो। म्हणजे येर मृत्यू मार सामू चावच। मृत्यू ऊ मागो स्वतः। वेगो, पच ई जो अब ये से गुजरगे। याडी बाप चलेगे, सेवाभाया, सेवाभायार जकोण से भाई चले। एकलोच पुरा रेगो, का कर नंतर जन्मेम आयो तो करन, नानक्या करन रेगो। हापा बदू डगरगे, सेवाभाया चलोगो। माता धर्मणी बी तो चलीगी। दादा वाना तो जना डगरगे। बापू. ई वेजाय, ई वेजाय, ई वेजाय, तू दुहाई मत तोड, लाईन मत तोड. तो ई वेजायेर बाद पच कोण, ये चलेगे. ये चले जायेर बाद पच कोण, पुरा बापू महाराज. पच ई कांई कीदो, अब येन मरण छ, जना ये रेरेन जवानी आव. मरण छेनी. अमर. रेरेन जवानी आव तो पुरा बापू महाराज सात वाया कीदो. आणि तीनज नोकरी वाळाच, बाकी नोकरी वाळाच छ, कीदो. आणि आठवे वाया करता, ये दी लोक ओर हाते येता, ओर सेवा. कुणसे, जेता भाया न बामणा महाराज. दोई भतीज. ऊ मोटेरो म्हणजे, काय केस, बदू नायकेरो जेता भाया, पुरा नायकेरो बामणा महाराज. ये जो कोण वो तो तब ये बंद करो. तो जेता भाया रो वो, तो ये जो कोण ओर सेवा करे ती, पुरा बापू महाराज. जना जेता भायान भक्ती आई ती कोनी. जना ये ओर तो कोण स्वयंपाक करणो, हंगोळी कराणो, रकाणो, रेते ते. कारण ई जेता भाया, बापरे, ये पुरा बापू महाराजेन सेवा भाया येरे खोळे बघारो, केरे, बदू नायकेरे, का तू समाळ, मोटो छी, ई नानाच, तू समाळ करन हमेन ओतच रकाड तो उमरी, पुरा बापू महाराज. तो पच वो बामणा, म्हणजे पुरा बापू महाराजेन ये तो सेवा कर, ये स्वयंपाक कर, ये हंगोळी कराव, ये सेवा मिळते. पच ई कांई केन लागो, एक उन्हाळो आगो, अरे, अब तो उन्हाळो आगो, आपण गोरमाटीर वायार दन आवगे. पच बरा बेटा, अब दोई बेटाच का कोनी, दोईन. अब कलागो तम जावो, फरो. आणि कलागो, अब कलागो तम एक आज कलागो तमार करता याडी देको, मन वाया करेर छ. आठवो. अब दोई भाईन प्रश्न पडगो, अब करांच कांई. हाव बापू करके डगरगे. अब हाव बापू करन डगरगे. दोई भाई कीदे विचार. अब ई गणित कूं बसारां, कलागो ई तो कुछ. आपणी कोनी रां, कलागो ई तो रेज वाळो. आपणी कोनी रां, ई अमर छ, ई रेज वाळो. ई पर पोतो, पोतो, वत्तुनी कलागो, ई बोलीन कलागो, यानी ते कोकणच केवळ. अब कांई करां? तो कलागो आपण विचार करां. चाल, दोई विचार. दोई विचार करन कांई के, कलागो आपण, अब कलागो आपण कलागो, बापूर कलागो जप करां. सेवा भाया. दोई वेन कलागो जप करां. आणि वो जपे माई सेवा भाया कांई बुद्धि दच आपणेन जकोण देकां. वोतच कलागो गणित बाकी कतीच. पच वो ये जप करेर बाद वोनेन, बामणा महाराजेन, पच नानक्या जेता भायाती करा. वो संकेत दिनो, म्हणजे सपनेम. आणि कांई कलागो, तम मोठे कलागो विचारेम पडगे. कांई बापू, कांई बापू? सपनेम. विचारेम पडगे कलागो. कांई विचारेम पडरे छो? तम कटाळगे यो मार भाईती कलागो, पुरा बापूती. तो मग बदल सुधी कलागो बरं. हा? कशाच येऊन पडगे कलागो. तो यूं करो. दोई भाई आवो. मारे मंदिरे पर कळसेर कलागो आवडी मंदिरेर कलागो चेटी बांधलो मारे कळसेर. अन कांई न कांई कलागो पंगत पूजा काढन कलागो, ओ उमरीती आन कलागो, ओ पुर्यान लेन कलागो, बापू कलागो, सेवा भायान धोके जायेर छ आपणेन, चाल हमार सात दर्शन करां. आणि वोत भारी मोठ आपण पंगत करां. बाजा गाजाती आवां कलागो, पंगत करां कलागो. जना पुर्या कलागो, अब ओर करता नानक्याच भाई नीवू, जना पुर्या कलागो मुंडागेर गेटेती कलागो माई आय. जय सेवालाल. आज पवरादेवी माईलो दुर्गादास महाराज डिग्री समय ते बापू दर्शन करेन. सेवा भाया संदेशी ओर गोर समाजेन ओळखाण कीदो. हमनेन बी अवकाश मळी सब बापून पूछेन. आची खुशी माई वेतो, जेर कारणे दुर्गादास महाराज आपण गोर समाजेर कारणे आचो संदेश दिनोच. जय सेवालाल.